ٹی دافتے کس تپک۔ ننے یقین ءِ انشاءاللہ نن ہمو مخلوق نا پد ان، ہمو شہید آتا پد ان، ننے درست، نم جوانی ٹی کل کیرہ۔ لہٰذا بسنن داسہ الیکشن نا سلسلہ ٹی، الیکشن نا دادے ننا دنو ذاتی و کس ایتون اختلافات اس اف۔ ننا مخلوق ءِ، ننا نوشکے نا نوجوان آتے دا لشکر دکہ تسنے، تینا کشانے۔ دادے دا بندغ آک ہندن مسنو، دا خالی پنچ بندغ نا مسنو، نوشکے ٹی پنچ بندغ نا خالی حکومت مسنے۔ نم پابو اینو داڑے تولوک ارے، گڑاس مسنے نم کہ؟ ہچو گڑاس متنے، دنو گڑاس کہ ہراکہ عوامی نمائندہ غاتے بندغ توقع کیک۔ سیٹ آک نوکریک بہا مسنو، پنچ بندغ نا دو آن، پنچ بندغ یرغمالو، مون نا ہراکہ ایم پی اے مسنے اونا دوٹی ہمو یرغمالو۔ نم پابو، اینو کل پارہ بھئی پائنزی، پائنزی۔ ایلم نن پائنزی دا سیٹ خواپنہ، نن نم کہ بسنن پائنزی ہمو اسہ ارا درینے دادے۔ انت کہ کرینے، چاہے چیئرمینی سے ہم او درینے تہ، اور ایم پی اے شپ سے ہم او درینے تہ، ٹھیک ہے، اودے نصیب مرے، مگر عوام نا خیال ءِ کہ عوام کہ کاریم کے، دا گڑا ءِ اونا دوٹی دا خاطر آن تتنن کہ بھائی بس او انت کہ شہید آتا قبر آتے اونا دوٹی تسنو، سیاست کری ءِ تہ ہچ متو۔ او اینو بلوچستان نا سیاست ءِ کیک، اینو شہید آتا سیاست کیک۔ او تینا حوال ءِ ایتک، اونا دے کسکنے دا ملک آ کہ بلوچستان کہ کسکنن، نن کسکنن۔ بلوچستان کہ اگہ خل تیا خاچانن درپدر مسنن، نن مسنن، او کشے تینا اران اس، ٹھیک ہے، ننے بہا کرینے۔ نن ہمو تینا بہا نا بدلہ ٹی اینو بسنن، تینا ایلم تے پاش کرینن کہ بھائی نم مہربانی کبو، کوشش کبو، اورنگزیب ءِ کامیاب کبو۔ نن پارینن بھائی مینگل قوم آن ہر کس ایتسہ سیٹ ءِ، ایت دوت تینا بڑداکہ، 20 سال نی داڑے حکومت کرینس، 20 سال ٹی نی تینا کارکردگی ءِ دکھائے۔ ہیت کردار نا مریک ایلم۔ قبر آتا زی آ نن اگہ سیاست کین، کنا پیرہ اگہ بھلو قربانی اس تس ہنا، اینو کنا کردار انت ءِ؟ کنے کردار اف، ای ہچ اس افٹ۔ او ہچو کردار اس دنو ادا کتنے، صرف نم اودے خنرے، نم پابو، نم ٹائم اس دا کلی مینگل نا نم اودے خنرے، او ننا نیمہ غا بریک، صوبہ وختی پیش تمک، منہ خراس و ہمو خراس تا مونے تولک تولک، اوکا بش مریک، پدا خننگپک، شام ءِ گڑا خبر اف، امر کیک، امر کپک، او دن ووٹ ہلنگ مفک، دن مخلوق نا نمائندگی مفک، مخلوق ٹائم خواہک کنا خواجہ۔ ٹائم اف، خالی ساقی خان اس بالکل مینگل نا خلق ئنا نیام ئٹی دانا بننا نم ملانے نم کہ جوا خان اس، پین داڑان نن خنتنو نی انت۔ اگہ نم خنانرے گڑاس تو پابو، اینو نن غلط پانہ ہم ننے پابو۔ نن کل دا گناہ ٹی اوار مسرہ۔ دانا کہ نن ہم داٹے اودے مون آ ایتسا کرینن، مون آ برسا کرینے، مگر دنو ہچو لائحہ عمل اس اونا نن داڑے خلق اسے، علاقہ سے تینٹ خننگ ٹی ارے تا۔ ورناک خوانانو، ڈگریک دوٹی ءُ تا، سیٹ آک سودا مریرہ۔ دا دنا حق ءِ، نما حق ءِ بابا۔ ہنداکا مخلوق غاو آتے تینا ہمیڑے اتیک۔ کس ایلم اس فون اسے غاو اس اتیک۔ کس بریک غاو اس اتیک۔ دا خلق اس، سیاست اس، اونا دوٹی نن تسنن۔ دا خلق میر لون خان نا خلق ءِ، اونا خلق اف۔ صحیح؟ اچ قبرستان اس ہم دوٹی تسنن، قبرستان نا پانادہ انت مریک، نمے ہم سما ءِ۔ ایڑے شعور پیدا کبو، ننا ایلم کرے۔ اسٹ ایلو آن خلاص مننگ کننگ کپنہ۔ اوڑان ہم خلاص مننگ کننگ کپنہ، ننا ایلم ءِ۔ ولے دا ٹائم ٹی او ہرا ڈول کرے داخہ سال اٹ غلط کرے، غلط ہنا، غلط ہنا، بایدے نن ہم، نم اوار مرین۔ دا جار